Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei 'bôh lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bơyan hngach ưh kơ sĭ jơ năr wă hngach đĕch, mă kư̆m bơyan wă rei pơtăm, rei kơ dôm tơdrong 'blŏk kơ 'mêm mơnat, rim jơ kơmăng đŏk Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei hơdai, dôm kơ nơ̆r krao khan hmă đĕch đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơngai hơ'lơ̆p, dôm kơ jơ phŭt đei đơ̆ng mĕ 'bă mơ̆ng păng hiơ̆k bơwei 'mêm mơnat tơpă. Rim năr đei hlôi jơ̆ minh tơdrong gô đei ăn kơ lu bơ̆n hăm kon hơ'lơ̆p wă kơ đei hlôi mơn kơ tơdrong 'mêm Kră Yang oei jê̆ tơpă păng hiôk hơyă. Athei hơdai yak năm lăm nơ̆r Kră Yang năr 'nâu wă kơ sơng iŏk tơdrong pơlung păng nơ̆r tơ'blŏk ăn lăm trong yak năm pơm keh 'blŏk kơ 'mêm mơnat lăm bơyan hngach 'nâu. Yua kơ tơm kơ lăm tơdrong arih thoi kơ lăng nhen thoi hmă đĕch noh, lu bơ̆n oei hơdai hăm Kră Yang pơjing hơnă kơjăp ăn kơ jơhnơr tơ anăp. Năr 'nâu, năr mă 3 khei 6, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Pơm keh 'blŏk kơ 'mêm mơnat. Rim kơ sơnăm wă truh tơ bơyan hngach, đei re hơdro si nhen thoi nơ̆r hri juăt kơ kơtơ̆ng wă roi tơbăt kơ bơyan lu hơ'lơ̆p wă hngach blŭng a. Rim kơ pơge pă đei kăl hiơ̆k kơ năm tơ hnam trưng, đei kơ lăm năr tŏ đơ̆ng măt năr lăng nhen thoi đunh dêh. Păng dôm kơ gơsơ̆ rơngơp ngôi hơdai băl, đĭ đăng đei gĭt kăl kơplah hơdai hăm hnam tơnŏ, wă kơ dôm lu jơhngơ̆m hơ'lơ̆p đei tơ'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat hăm nơ̆r Kră Yang. Mă lei, lăm tơdrong arih hrei 'nâu, đei lơ tơdrong jang 'bônh ăn kơ lu bơ̆n, bơngai 'lŏ tơhiong lê̆ dôm tơdrong juăt kơ arih rim năr thoi kơ ki sơ̆ mă đei kăl yua thoi hơ'lơ̆p. Tam đei layơ buăl đei jet kơdih akâu: Bơyan hngach sơnăm 'nâu, kon inh gô pơm tơdrong kiơ? Lu bơ̆n gô ăn kơ jơhngơ̆m oei 'lơ̆p sư noh 'blŏk kơ dôm kơ tơdrong hăt hot dah dôm tơdrong 'mêm pă đei layơ hiong? Kơplah đei tŏ tơ lăm hnam lăm bơyan hngach, noh kơplah lu kon inh proh hơmet hla bơar wă mơ̆t lăm bơyan pơdơh. Lăm kơplah kon hơ'lơ̆p hiôk hơyă wă pơdơh na mĕ 'bă hăt kơ hiơ̆k pơngơ̆t pơm kơ lu hơ'lơ̆p pă đei chơt hiôk kơ tôm tơdrong. Jơ̆ lu bơngai 'bă, bơngai mĕ bơngai lui, hnam tơnŏ nhôn ling lang jet gia băl pơm liơ wă kơ bơyan hngach lu kon bơ̆n đei kăl yua păng đei pơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang. Hăm inh, minh 'nu bơngai mĕ đei puăn 'nu kon, hăm puăn 'nu noh đei sơnăm phara băl. Kon drŏ kăn 'lŏ 15 sơnăm, kon drŏ nglo sơlam 12 sơnăm, kon drŏ nglo mă 'bar 10 sơnăm, păng oh hơdruh 5 sơnăm. Inh hlôh tơdrong hơmet ăn kơ lu kon inh, ưh kơ sĭ ăn kơ sư pơdơh đĕch, mă kư̆m jơ năr gĭt kăl wă kơ hnam dơnŏ pơgơ̆p hơdai păng pơtho tơ'bôh ăn kơ lu sư lăm đon lui. Bơyan hngach sơnăm hlôi bơih noh jơ̆ bơyan hngach blŭng a hnam dơnŏ nhôn đei oei hơdai tôm. Yua kơ truh tơ bơyan hngach truh, klo inh đei lơ tơdrong jang năm jang tơ anih 'nâu anih to. Yua kơ thoi noh, klo inh ưh kơ đei hơdai hăm hnam dơnŏ lơ. Kơplah noh kư̆m jơ̆ bơyan pơdơh kơ lu kon lăm hnam dơnŏ nhôn đei tôm. Tơdrong hŏk păng pơm pơchơt kon inh đei proh hơmet lê̆ hơdrol đơ̆ng rim kơ tơdrong wă pơm. Hăm dôm tơdrong tơchĕng hiơ̆k pơngơ̆t đơ̆ng bơngai mĕ, inh đei yak năm hơdrol kơ lu sư minh yak wă proh hơmet lê̆ hơdrol, tơplih kơ lu sư pơm kiơ̆ kơ kơdih mă kơplah mĕ 'bă đei lơ tơdrong jang. Inh hăm klo inh đei 'măn jơ krao khan apinh Kră Yang pơm tơ'bôh wă kơ proh hơmet lê̆ hơdrol đei trŏ 'blep, tơgŭm lu kon inh đei kơ mơn chơt hiôk hŏk pơhrăm păng wơ̆ 'lŏ lăm đon lui. Minh 'nu bơngai mĕ bơngai lui, inh hlôh kơ tơdrong gĭt kăl lăm tơdrong bơ̆n athei adrin pơm 'lơ̆ng hăm adrin ră roi kơ đe tơdrong Yêsu Krist. yua kơ dang ei đei lơ bơngai kơnê̆ tơpă. Êphêsô chăl 5 trong 16. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu đei iŏk đơ̆ng kơthơ 'bok Pôl chih ăn kơ hnam akŭm Êphêsô. Lăm kơthơ 'bok Pôl athei bơngai lui đei tơdrong gơh gei krăng yua iŏk jơ năr Kră Yang ăn wă kơ đei lơi yua mă tŏk bŏk lơ tơdrong pơhlŭ lăm tơdrong arih. Sư athei bơngai lui tơ Êphêsô athei ling lang pơ'lơ̆ng păng yua iŏk jơ năr Kră Yang ăn đei gơh gei wă kơ arih 'lơ̆ng thoi kơ Kră Yang lăp đon. Inh đei tơchĕng kơ jơ năr Kră Yang ăn kơ lu kon inh lăm pơyan hngach jơ̆ tơdrong gĭt kăl đơ̆ng rŏng kơ 9 khei sư hŏk tơ hnam trưng. Tơplih kơ lu sư đei tơdrong pơhlŭ đơ̆ng điện thoại, pơchơt đơ̆ng lăm điện thoại, dah juăt kơ tơdrong pơm kơnê̆, inh 'maih wă tơgŭm lu sư hlôh wao kơ yua jơ năr păng arih đei yua. Dôm kơ năr dang ei jơ̆ kơnê̆, mă lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu wă pơma kơ tơdrong kơnê̆ 'năk lê̆, pơhlŭ, oei răp gô tơ lăm điện thoại, game kơnê̆, juăt kơ lăng phim ưh kơ 'lơ̆ng, dah hiong jơ lăm tơdrong kơnê̆. Tep lơ hloh, pơma dơnuh lơ hăm bôl buăl ưh kơ 'lơ̆ng, păng 'măn jơ năr ăn kơ dôm tơdrong ưh kơ đei yua. Jơ̆ mĕ 'bă bơngai lui, lu bơ̆n ưh kơ sĭ bơwei ăn kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n dôm kơ tơmam sư kăl yua đĕch na tôm bơih. Mă kư̆m kăl kơ wă gah bơhngol, pơtho kon hơ'lơ̆p jah mơn băt kơ tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang. Pơm liơ wă kơ kon hơ'lơ̆p 'maih wă kơ nơ̆r Kră Yang, păng yua jơ năr 'lơ̆ng wă klah song ăn kơ lu sư hŏk pơhrăm gah 'bai hŏk đơ̆ng đei hlôi mơn kơ tơdrong arih mă Kră Yang oei hơdai păng wei rong hnam dơnŏ bơ̆n. 'Nguaih kơ noh, inh đei kơnhăm kơ proh hơmet thoi yơ wă kơ hnam dơnŏ đei jơ năr oei hơdai 'lơ̆ng hloh, wă kơ tơdrong pơgơ̆p 'lơ̆ng hloh đơ̆ng rim 'nu lăm hnam dơnŏ. Inh đei pơyom lăng tơdrong arih tơ'bưh gah bơhngol kơ kon hơ'lơ̆p hăm Kră Yang, tơdrong tơ'bưh lu kon hơ'lơ̆p hăm mŏ oh sư păng tuch luch jơ̆ tơdrong tơ'bưh lu sư hăm lơ bơngai. 'Blŏk kơ pơyan hngach brei mơsơ̆, inh đei ăn kơ lu kon inh hŏk nơ̆r Yuăn, ăn kơ lu sư chih ming nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng pơtơm blŭng a lăm Hri So chăl 1. Hri So hăm dôm kơ 'bai hri ư-ang kơ mơsêh mơyang, tơdrong 'lơ̆ng rŏ, ư-ang păng Kră Yang ưh kơ đei layơ tơplih. Đơ̆ng lu sư chih lăm Hri So, lu sư hŏk iŏk pôk pơư kơ Kră Yang. Rim kơmăng lăm jơ akŭm hnam dơnŏ, hnam dơnŏ hŏk pơlơ̆k dơ̆ng 'bai hŏk lăm Hri So mă lu kon hơ'lơ̆p đei chih lăm kơ'năr noh hei. Tơdrong lăm 'bai hŏk tŏ sĕt đĕch, kơđeh đĕch, păng đơ̆ng rŏng kơ noh krao khan kiơ̆ kơ 'bai hŏk hơdrol kơ wă tep. 'Nâu jơ̆ klo akăn nhi đei bơtho tơ'bôh ăn kơ kon hơ'lơ̆p hŏk nơ̆r Kră Yang păng răk nơ̆r Sư. Lu nhôn kư̆m athei kon hơ'lơ̆p đei năm hơdai pơm pơsŭn hơdai lăm pơyan pơdơh, păng dôm kơ đei yak năm pơm pơsŭn đơ̆ng hnam akŭm pơjing. Lu nhôn kư̆m 'măn jơ năr pơm ngôi hơdai hăm lu kon hơ'lơ̆p, thoi kơ lăng phim, đŏk hla bơar. Rim kơ năr tơdrâu, lu nhôn pơchơt tơdrong pơchơt tơ anih tơ'nguaih nhen thoi năm pơm pơsŭn hơdai, tơpăr klang, đă 'bŏng lŏng, păng kư̆m đei hri hơdai. Đei tơdrong juăt gĭt kăl mă klo akăn nhi đei dan noh jơ̆ yua điện thoại tŏ sĕt đĕch, 'măn jơ pơm ngôi hăm kon lơ hloh. Mă khan jơ ngôi hăm kon ưh kơ lơ, dôm kơ lu jơ noh đei kơ chơt hiôk đei pơgơ̆p lu nhôn. Lăm jơ 'nâu, klo akăn nhi ưh kơ wă pơm tơnat ăn kơ lu kon nhi. Tơplih kơ noh, lu nhôn 'măn ăn kon tơdrong pơlung, bơtho tơ'bôh kơ lu sư lơ hloh, adrin pơwei tơdrong arih hnam dơnŏ chơt hiôk păng 'mêm mơnat. Klo inh kư̆m hơdai lăm tơdrong hŏk pơhrăm kơ lu kon, thoi kơ pơtơ̆p chơchoh kơmăy, đă 'bŏng lŏng, hŏk preh online, păng pơm lu 'bai pơhrăm tơchĕng pơwao tơnat thoi kơ lăm tơdrong tơdă Khan Academy. ăn đĕch. 'Nguaih kơ noh, lu nhôn đei bơtho tơ'bôh kơ lu sư jang tơdrong jang thoi kơ pai por, pih hơbăn ao. Pơyan hngach hnam dơnŏ lu nhôn thoi noh kư̆m đei kơ chơt hiôk, kư̆m đei kơ wă kơ kon hơ'lơ̆p wơ̆ 'lŏ păng wă kơ jê̆ băl hloh. Đĭ đăng tơdrong 'nâu đei pơm đơ̆ng Kră Yang chông anhăk, hơdrol kơ wă proh hơmet, klo akăn nhi đei pơđâu hơdai păng 'măn jơ krao khan apinh Kră Yang bơtho tơ'bôh. Lu nhôn adrin proh hơmet tơdrong jang hnam dơnŏ pơm liơ wă kơ huay kơ pơgăn jơ năr hơdai hăm lu kon. Tơ anăp lu bơ̆n gô jing kră păng kon lu bơ̆n gô 'lŏ. To kon hơ'lơ̆p jơ̆ tơmam đơ̆ng Kră Yang ăn, hơ'lơ̆p đơ̆ng blu pôih jơ̆ tơmam apah. Hri So 127 trong 3. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n kăl pơwei ăn thoi yơ lăm tơdrong bơtho tơ'bôh hăm tơdrong hlôh wao, wă kơ lu sư jing bơngai mă Kră Yang wă. Nơ̆r jet 'nâu ling lang tơ'blŏk kơ klo akăn nhi rim năr, wă kơ lu nhôn arih kiơ̆ kơ Yang Yêsu, tơ'bôh tơdrong 'mêm păng bơtho đơ̆ng Sư ăn kơ lu kon nhi. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ lu nhôn. Kon bơnê kơ Ih đei ăn kơ kon, đei kơ kon hơ'lơ̆p gĭt tơpă, 'lơ̆ng hơiă, păng hlôh wao, wơ̆ 'lŏ rim năr. Apinh tơgŭm kon băt kơ 'mêm kơ Ih wă kơ đei sơng iŏk tơdrong hlôh wao đơ̆ng Ih wă pơwei păng bơtho tơ'bôh kơ kon hơ'lơ̆p. Wă tơgŭm lu sư băt kơ Ih păng arih kiơ̆ kơ nơ̆r Ih. Apinh ăn kơ lu nhôn jơ̆ bơngai 'bă, bơngai mĕ đei hlôh wao, ling lang kiơ̆ kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk wă bơtho tơ'bôh kơ kon hơ'lơ̆p tôm tơdrong mă Ih lăp đon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, pơyan hngach truh bơih, ưh kơ sĭ kơ pơyan pơdơh ăn kơ lu hơ'lơ̆p đĕch. Mă jơ 'nâu bơih, wă kơ lu bơ̆n bơngai 'bă, bơngai mĕ, 'bok yă, lu bơngai 'lŏ lăm hnam dơnŏ, 'măn jơ ăn kơ lu kon hơ'lơ̆p lăm hnam dơnŏ, athei pơtăm pơwei đon lui păng tơdrong arih lu sư. Athei krao khan, proh hơmet dan tơdrong jang wă pơm, păng wă kơ kon hơ'lơ̆p đei pơdơh, hŏk pơhrăm, păng wơ̆ 'lŏ lăm Kră Yang. 'Măn jơ hơnul pơchơt, hŏk pơhrăm hăm kon hơ'lơ̆p lăm rim năr. Chông anhăk kon hơ'lơ̆p hăm jơhngơ̆m 'mêm, tơgŭm, păng pơgơ̆p hăm hnam dơnŏ. Sĭt apinh 'nĕ kơ hiơt, rim kơ lu hơ'lơ̆p kư̆m gô đei jing bơngai bơ̆ jang kơ Yang Yêsu Krist. Lăm pơyan pơdơh 'nâu, gô pơm ăn hơnă kơjăp kơ lu hơ'lơ̆p ăn kơ Kră Yang tơ anăp. Athei pơtơm ăn kơ kon hơ'lơ̆p jing bơngai bơ̆ jang kơ Kră Yang đơ̆ng lăm hnam dơnŏ buăl, đơ̆ng lăm năr hŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdai. Bơtho tơ'bôh kon hơ'lơ̆p pơjuăt pơm păng ling lang pơwei jơ krao khan kơdih truh tơ tơdrong lăm hnam dơnŏ hơdai bơ̆ jang kơ Kră Yang lăm hnam akŭm, lu lăm khul tơdrong jang păng bơ̆ jang tơ lơ bơngai. 'Nĕ ăn kơ pơyan hngach hlôi ưh kơ đei yua kiơ. Athei arih păng rei dôm tơdrong đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu jơhngơ̆m kon hơ'lơ̆p, wă kơ jơ hnơr đơ̆ng rŏng gô pơtrơp, đơ̆ng lu bơ̆n gô đei jơhngơ̆m pran gah đon lui păng 'lơ̆ng tơpăt hăm Kră Yang truh tơ ning mônh. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.